Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ելից գիրք, 28-րդ գլուխ։ Քահանաներուն հագուստները։ Իսրայէլի որդիներուն մէջէն մօտեցուր քեզի եղբայրդ Ահարոնը եւ իրեն հետ իր որդիները, որպէս զի ինծի քահանայութիւն կատարեն։ Ահարոնը ու Նադաբը, Աբիուդը, Եղիազարը եւ Իթամարը, Ահարոնի որդիները։ Սուրբ հագուստներ շինէ եղբօրդ Ահարոնի, փառքի ու շքեղութեան համար։ Ըսէ բոլոր միտքով իմաստուններուն, որոնք ես իմաստութեան հոգիով լեցուցի, որ Ահարոնի հագուստներ շինեն զայն սրբացնելու համար, որպէս զի ինծի քահանայութիւն կատարէ։ Ահաւասիկ անոնց շինելիք հագուստները. լանջապանակ, եփուտ, պարեգօտ, նկարազարդ պատմուճան, խոյր ու գօտի։ Սուրբ հագուստներ թող շինեն եղբօրդ Ահարոնի եւ անոր որդիներուն, որպէս զի ինծի քահանայութիւն կատարեն։ Անոնք թող առնեն ոսկին, կապուտակը, ծիրանին, կրկնակի կարմիրն ու բարակ քթանը, եւ թող շինեն հնարագիտութեամբ գործուած եփուտը, ոսկի թելէ, կապուտակէ, ծիրանիէ, կրկնակի կարմիր ու մանուած բարակ քթանէ։ Անոր երկու ծայրերը անոր կցուած երկու ուսնոց թող ունենան, որպէս զի եփուտը միանայ։ Եփուտին ժապաւէնը, որ անոր վրայ է, անոր շինուածքին պէս նոյն նիւթերէն թող ըլլայ, ոսկիէ, կապուտակէ, ծիրանիէ, կրկնակի կարմիրէ ու մանուած բարակ քթանէ։ Երկու եղնգնաքար առ եւ անոնց վրայ Իսրայէլի որդիներուն անունները փորագրէ։ Անոնց անուններէն վեցը մէկ քարին վրայ փորագրէ եւ մնացեալ վեց անունները միւս քարին վրայ, անոնց ծնունդին համեմատ։ Այդ երկու քարերուն վրայ փորագրէ Իսրայէլի որդիներուն անունները ակնագործի բանուածքով, այսինքն՝ կնիք փորագրելու պէս, զանոնք ագուցանէ ոսկի ճանակներու մէջ։ Երկու քարերը դիր եփուտին ուսնոցներուն վրայ, որպէս զի Իսրայէլի որդիներուն յիշատակի քարեր ըլլան։ Ահարոն անոնց անունները իր երկու ուսերուն վրայ պիտի կրէ Տիրոջ առջեւ յիշատակի համար։ Նաեւ ոսկիէ ճանակներ շինէ ու զուտ ոսկիէ երկու ոլորուած շղթայ, զանոնք հիւսէ եւ հիւսուած շղթաները ճանակներուն անցուր։ Լանջապանակը։ Դատաստանի լանջապանակը հնարագիտութեամբ գործուած թող ըլլայ։ Շինէ զայն եփուտին շինուածքին պէս, ոսկիէ, կապուտակէ, ծիրանիէ, կրկնակի կարմիրէ եւ մանուած բարակ քթանէ։ Քառակուսի թող ըլլայ ու երկուքի ծալլուի։ Անոր երկայնքը 1 թիզ ըլլայ եւ անոր լայնքը 1 թիզ։ Անոր վրայ ագուցանուելիք քարեր ագուցանէ, չորս կարգ քար, սա կարգով. առաջին կարգը՝ սարդիոն, տպազիոն ու զմրուխտ, երկրորդ կարգը՝ կարկեհան, շափիւղա եւ ադամանդ, երրորդ կարգը՝ արեւաքար, ակաթ ու մեղեսիկ, չորրորդ կարգը՝ ոսկեքար, եղնգնաքար եւ յասպիս։ Ասոնք ոսկիի մէջ թող ագուցանուին իրենց ագուցուածքներուն մէջ։ Քարերը Իսրայէլի որդիներուն անուններուն պէս 12 հատ թող ըլլան, անոնց անուններուն համեմատ, կնիքի նման թող փորագրուին, իւրաքանչիւրը իր անունով 12 տոհմերուն համեմատ։ Լանջապանակին վրայ զուտ ոսկիէ ոլորուած եւ հիւսուած շղթաներ շինէ։ Լանջապանակին վրայ երկու ոսկիի օղակ շինէ ու երկու օղակները դիր լանջապանակին երկու ծայրերուն վրայ։ Երկու հիւսուած ոսկի շղթաները անցուր լանջապանակին ծայրերը եղող երկու օղակներուն։ Երկու հիւսուած շղթաներուն միւս երկու ծայրերը անցուր այդ երկու ճանակներուն եւ զանոնք եփուտին ուսնոցներուն վրայ դիր անոր առջեւի կողմը։ Երկու ոսկի օղակ ալ շինէ ու զանոնք լանջապանակին ներսի կողմէն եփուտին կցուած եզերքին երկու ծայրերը դիր։ Եւ ուրիշ երկու ոսկի օղակ շինէ ու զանոնք եփուտին երկու ուսնոցներուն ներքեւին անցուր, անոր առջեւի կցուածքին մօտ, եփուտին ժապաւէնին վրայէն։ Լանջապանակը իր օղակներէն թող կապեն եփուտին օղակներուն կապուտէ շինուած երիզով, որպէս զի եփուտին ժապաւէնին վրայ ըլլայ եւ լանջապանակը եփուտին վրայէն չզատուի։ Երբ Ահարոն սրբարանը մտնէ, իր սիրտին վրայ թող կրէ Իսրայէլի որդիներուն անունները դատաստանի լանջապանակին վրայ փորագրուած, Տիրոջ առջեւ մշտատեւ յիշատակի համար։ Դատաստանի լանջապանակին մէջ դիր Ուրիմը եւ Թումիմը։ Անոնք Ահարոնի սիրտին վրայ թող ըլլան, երբ ան Տիրոջ առջեւ երթայ։ Ահարոն Տիրոջ առջեւ շարունակ իր սիրտին վրայ թող կրէ Իսրայէլի որդիներուն դատաստանը։ Ուրիշ քահանայական հագուստներ։ Եփուտին պարեգօտը ամբողջովին կապուտակէ շինէ։ Անոր մէջտեղը գլուխ անցնելու բացուածք մը թող ըլլայ։ Բացուածքին շուրջը զրահի բացուածքին պէս հիւսուած եզերք մը թող ունենայ, որպէս զի չպատռի։ Իսկ անոր քղանցքին վրայ կապուտակէ, ծիրանիէ եւ կրկնակի կարմիրէ նուռեր շինէ, անոր քղանցքին վրայ բոլորաձեւ շարուած։ Եւ անոնց մէջտեղը ոսկի զանգակներ դիր բոլորաձեւ։ Պարեգօտին քղանցքին վրայ ոսկի զանգակ մը ու նուռ մը, ոսկի զանգակ մը ու նուռ մը ըլլան, բոլորաձեւ շարուած։ Պաշտօն կատարելու համար ան Ահարոնի վրայ թող ըլլայ, եւ Տիրոջ առջեւ սրբարանը մտած ու ելած ատեն անոր ձայնը թող լսուի, որպէս զի չմեռնի։ Զուտ ոսկիէ թիթեղ մը շինէ եւ անոր վրայ կնիք փորագրելու պէս փորագրէ Տիրոջ սրբութիւնը։ Նաեւ կապուտակէ երիզ մը անցուր անոր, որպէս զի խոյրին վրայ դրուի, խոյրին վրայ անոր առջեւի կողմը թող ըլլայ։ Ան Ահարոնի ճակատին վրայ թող ըլլայ, որպէս զի Ահարոն կրէ սուրբ բաներուն անօրէնութիւնը, երբ Իսրայէլի որդիները զանոնք սրբացնեն իրենց բոլոր սուրբ պարգեւները մատուցանած ատենը։ Շարունակ իր ճակատին վրայ թող ըլլայ, որպէս զի անոնք ընդունելի ըլլան Տիրոջ առջեւ։ Պատմուճանը բարակ քթանէ նկարակերտէ ու խոյրը բարակ քթանէ շինէ, գօտին ասեղնագործ շինէ։ Ահարոնի որդիներուն պատմուճաններ շինէ, անոնց գօտիներ շինէ եւ փառքի ու շքեղութեան համար անոնց ապարօշներ շինէ։ Զանոնք հագցուր քու եղբօրդ Ահարոնի եւ իրեն հետ իր որդիներուն։ Զանոնք օծէ, զանոնք նուիրէ ու զանոնք սրբացուր, որպէս զի ինծի քահանայութիւն կատարեն։ Անոնց կտաւէ անդրավարտիքներ շինէ, իրենց մարմինին մերկութիւնը ծածկելու համար։ Իրենց մէջքէն մինչեւ ազդրերը թող հասնին։ Անոնք Ահարոնի եւ անոր որդիներուն վրայ թող ըլլան, երբ հանդիպումի վրանը մտնեն, կամ երբ զոհասեղանին մօտենան սրբարանին մէջ, պաշտօն կատարելու համար, որ անօրէնութիւն չկրեն ու չմեռնին։ Ասիկա յաւիտենական կանոն մը թող ըլլայ իրեն եւ իրմէ ետք իր զարմին։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։